پارٹی کہ ای کنگ بی کہ نائنتھ کلاس عموماً ٹینتھ کلاس ء دنت، تو ای بلکہ علم ء یک حصہ ء۔ نوں ما وتی دیوان ء بنگیج کنگا، بنگیج ء گوں تلاوت قرآن پاک ء گوں کئیں، و ای سلسلہ ما دزبندی کئیں گوں نوہیں کلاس ء اسٹوڈنٹ میرجان۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله. اچھا۔ عموماً مئے کرے وانگ درائیں مردم سمجھاں کہ صرف و صرف یک ذریعہ معاش سمجھاں او بس یک نوکری ء حساب ء حاصل کنگ ء کوشش کنگ لوٹاں۔ بلے اصل ء علم وانگ ہرچ وڑیں انسان ء واستہ ضروری انت۔ کہ آ یک انسانی شری سر بہ بی، چیا کہ جانور و انسان ء فرق صرف و صرف علم انت، وانگی زانت انت۔ بغیر علم و زانت ء انسان حیوان ء مترادف انت۔ و ما آخری ء ختم کنگ لوٹیں وتی گپ ء کہ مئے واجہ، ما واجہ گوما اگاں یک گپی، ما گپی جتا یا کہ دل آزاری بوتا یا کہ اچانکی ء غلط کانی یا کہ جان بوجھ کر اگاں من وتی آواز کم و واجہ چی برز کتا، ہرچ وڑیں مئے واجہ ہرچ وڑیں اساتذہ کہ ادا ہستیں کہ غیر حاضر انت، ما آنی کرا دلی معافی لوٹیں و واجہ کرا ہوں طلبگار ہم معافی۔ چیا کہ معافی واجہ سک ضروری ہیں اساتذہ۔ یک چیزی ہست انت کہ یک چیزی کہ آخرت بہ بی یا کہ دنیا بہ بی، آئی سزا دوئیں جاگہ رسیت، آ یکے کہ مات و پتے نافرمانی و یکے اساتذہ بے قدری۔ ما اللہ تعالی مارا دوئینا بہ بچارینی۔ او اگاں ما وت درو علم ء حاصل کنگ ء واسطہ تیار بہ بین، گڑا ما بس صرف و صرف مئے ادا اے کرے مردم درو شر بہ بنت، چیا کہ دیمے معاشرہ ما وتیں، دیمے مستقبل ما وتیں۔ معاشرہ چے؟ گوشہ معاشرہ ما و انسان درائیں مردم۔ اگاں ما درو شر بہ بین، گڑا معاشرہ ہوں شر بی، و مئے جاگہ ہوں شر بی۔ دعائیں مئے حلقہ، مئے اسکول، ای درستاں وانگے شوق بہ بی۔ شکریہ۔ اچھا، چرچا چپا نوں من دزبندی کناں شمئے یک استاد یا زاہد عیسیٰ صاحبہ کہ آ بیت شمار چیزی سر سوج بکن۔ زاہد عیسیٰ۔ درستاں پیش ء پیسر ما شکر گزار ہمیں معززیں استاد کہ موجود ہیں درستانی اور خصوصاً ہیڈ واجہ اسماعیل صاحب، حاجی اسماعیل صاحب اور مئے مہمان کہ موجود ہیں، دوئیں درستانی۔ اور مئے پروگرام کے مناسبت ہستیں یک الوداعی پارٹی ہے، نوے دہ ہے، تو ایشی توکا ایشی کہ شما کہ فارغ بوگئے دہے کلاس اور نوے کلاس کے شما دہ نو کائے چہ دو بعد شما سینئریں کلاس ہے اسکول ہے۔ تو شمئے سرا ایشیں کہ درستاں چہ گیشتر ذمہ داری شمئے سرا ایں کہ شما دہ ء و نوے کلاس ء۔ تو اشیں کہ چیا کہ جلتریں کلاس کہ ہرچی ہستاں، دروہ آ مستریناں گنداں، سیکھاں شمئے ہمینچو شما اخلاق زیادہ بی یا کہ شمئے علم طلب شمئے نیمگا زیادہ بی، تو آ جلتریں ہم سیکھاں۔ گو شما کہ در آوگا فارغ بوئے دہ والا یا کہ نو والا شما کائے، لتی چیز خاص شمئے واسطہ اسٹوڈنٹانی کہ آ بایدیں بباں۔ اور آ ایشاں کہ شمئے، گوشنت کہ اسٹوڈنٹ ذہن انچیں ذہنے کہ آ ویریبل ٹائپ ہے، مطلب یا ہر ٹیم بدل بوگا ہیں، کہ مثلاً گوشیں استاد گندے کہ آسن ٹپی، آئی واسطہ آسان ہے، آسن ٹپک کہ سہریں آسانی سر ہرچی جوڑ کت کنتے، داسے یا تفرے۔ بلے ان وقتی کہ گپ ما جنیں، گونڈوانی چکانی ذہنانی تو آ یکیں وڑا نہ ہیں، ہر ٹیم آ بدلیں۔ مطلب ما ٹیچر رندا کپتگیں میں ذہنانی کہ ما یہ تچک بکنیں۔ تو یک بلاہیں کارے۔ تو شمئے ذہن کہ ہستاں، اسٹوڈنٹانی ما ذہنانی گپا جنیں، شمئے چین کہ وہدا ما مثال داتا کہ گوستگیں ٹیچر، شرتریں ٹیچر بودگاں، درستاں نوں ہمیں گپا جنگا ہاں، یا کہ شرتریں اسٹوڈنٹ بودگاں درتکگاں۔ ایشی لہتے وجوہات ہستاں، ما لہتے یک دو وجوہات ذکر کنیں، کم لہتے شمارا سوج دیں کہ شاید شما اے چیز شما وتی ذہنا بیتیں۔ وہدا ایشیں کہ بازیں چیز بوتا، مثال کے طور پر وہدا اے وڑ بوتا کہ بازیں چیز کم بوتگاں، ڈائیورٹ کنگا، ذہن تاب دیگا، جیسا کہ وہدا میڈیا ہچو نہ بوتا، کیبل نہ بوتا، ٹی وی نہ بوتا، کمپیوٹر اور اے ٹچ موبائل نہ بوتگاں۔ اسٹوڈنٹ بوتگیں، ٹیچر بوتگیں، آ بالکل یکسو بوتگیں علم سرا، آنی کار انچو زیادہ نہ بوتگاں۔ میں انو کار زیادہ، آگے کہ من کلا شما کیسے گا ٹچ موبائل ہستیں، زیادہ تر ہستیں۔ تو اے ذہنانی بدل کنوکا تاب دیوکا شما انو ما وتی دورا سائیکل نہیں دستا، انو درست شما وتی پاٹ سائیکل ہستیں۔ انچو کہ لوگ ہستیں چھپی پر کے بارے کجا شدے، تو اے ذہنانی بدل کنوکا شما چون کنگی اشان چی وتارا کم استعمال کنگی آئے۔ 24 گھنٹے موبائل گونے، موٹے ذہن چو وانگا چی کم دور بی۔ کوشش کنے، میں نوے دہے اسٹوڈنٹ کے واسطے شما وتی ذہنا بدل بوگا، تاب دیگا، ڈائیورٹ بوگا، میلے استعمال بکنے، اشاں ہنچی تناسب سرا مناسب انداز استعمال بکنے کہ شما ذہنا شما دور دراز ما بنا۔ آخر کا پمشی تو کوشش کریں کہ علم نیمگا زیادہ بے اور دہے اسٹوڈنٹ کے شما موجود ہے۔ شما ادا فارغ ہے، فارغ نہ ہے، بزن آئے صاحب بیچارے کہ شما اسکول شما ہے، ہر ٹیم بیائے چکر چکر بجنے۔ اگر شما فارغ بوتے اور میں لائبریری جوڑ بوتے تو لائبریری ہم شما بیائے کتاب چیزی اور اسٹوڈنٹ کے واسطے۔ اور ما ہر ٹیم شما ضرورت بی ٹیچرانی پہ موجود ایں۔ ما تاکہ زندگی شما ٹیچر ایں، ہر ٹیم شما ضرورت بی شما بیائے مارا گوں مشورہ، سوجی گرگی تو ہر ٹیم موجود ایں۔ درستانی مہربانی اور تھینک یو۔ اش ات زاہد عیسیٰ کہ شمارا سر سوج کو۔ نوں چہ زاہد عیسیٰ پد ما دزبندی کئیں گوں شمے دگہ استادیا حاجی شیر جانا کہ بے شمارا چیزی سر سوج بکن۔ حاجی شیر جان۔ السلام علیکم۔ نحمدہ و نصلی۔ میں ٹینتھ اسٹوڈنٹ مرچی فارغ بوگا ہاں، بلے انچو کہ زاہد صاحب ء گپ جا، آ مئے اسٹوڈنٹ آں، ہر ٹیم ء اگاں آہاں مئے ضرورت بی، آ مارا چہ رہنمائی زرت کناں۔ و ما اگاں غلطی یا کہ اشاں لٹ ء جتا، ما آہانی پیسرا چہ معافی ء لوٹیں۔ و اگاں اشانی دل آزاری بوتا، باقی استاد ہر ٹیم ء لوٹی کہ آئی ء شاگرد کہ استاں، اے شریں مقام ء سر بہ باں، شریں پوزیشن ء برواں، و شریں ڈگری اشاں بگراں تو مئے اسکول ء و بازار ء نام ء روشنا بکناں۔ نوں مئے لوٹ ہمیشیں کہ شما ہرچی کہ فارغ بوگا ء، اے شریں پوزیشنانی سرا برواتے و ڈاکٹر و انجینئر و تحصیلدار و ناظم بہ بات ء، مئے دعا انت کہ شما دیما انشاءاللہ ترقی کنے۔ باقی شمئے منت و واجہ تاں گپ جناں شرتریں۔ منی وتی سوجے شمارا دین نے کہ شما وہدے کہ فارغ بچارے اسکول ء ٹینتھ کلاس، کوشش سند یافتہ بوا، کوشش مکنے کہ ما سند یافتہ ہی ببے، بلکہ کوشش ہمیں بکنے کہ ما تعلیم یافتہ ہی ببے۔ اچھا، نوں ما چا کلاس 10 نعمان ء دزبندی کیں کہ آ بے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درست پیسر ما وتی ہیڈ ماسٹر صاحب و معزز ٹیچرانی و آؤکیں مہماناں وش اتک کنیں و شکر گزار کہ مئے پارٹی آتکگاں۔ و ای مئے پارٹی نائنتھ کلاس ء نیمگا چہ دہ والاں دیگ بوتا۔ ما آئی ء چہ باز وش کہ مارا پارٹی دیگ بوگا ایں و اشی ء توکا، ہمے وشی ء تہا مارا یک گمی است کہ ما ہچو سال ء اسکول ء ونتگ و انوں ما پارک بوگا ایں۔ و ای ہم افسوسی گپے کہ ما ادا پارک بوگا ایں و رویں دگہ اسکول یا یک دگہ کالجے وانیں۔ و ما چہ وتی ٹیچراں معذرت لوٹیں کہ مئے دست ء ردی ء کہ غلطی چیزی بوتگ، مارا ایشی ء پہل بکناں۔ و ما باز شکر گزار ایں نانٹ والاں کہ مارا چشیں پارٹی داتی۔ تھینک یو۔ نوں ما وتی مروچیگیں دیوان ء مہمان ہیاس مفتی مختار حیدر صاحب ء گوں دزبندی کئیں کہ آ بیت مارا شمارا کلاں سر سوج بکن۔ تم شوق سے کالج میں پھلو، پارک میں پھولو۔ تم شوق سے کالج میں پھلو، پارک میں پھولو۔ جائز ہے غباروں میں اڑو چرخ پہ جھولو، بس ایک سخن بندۂ عاجز کی رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ درستاں چہ پیسر ما اسکول ہیڈ ماسٹر واجہ حاجی محمد اسماعیل صاحب اور اے دگہ تمامیں اساتذہ کرامانی شکر گزاراں۔ منی عزیزیں طالب علماں، من وت ہمے اسکول ء یک اسٹوڈنٹے بوتگاں، نائنتھ من وت ہمدا وانتہ۔ اور اے واجہ کہ پشتا نشتگاں، اشانی توکا بازینے واجہ استاد و ٹیچر ہماں کہ منی استاذاں، ہمیشانی کرا ما درس وانتہ۔ اے منی خوش قسمتی ہیں۔ ما اشیا وتی واسطہ یک بلائیں سعادتی و نیک بختی سمجھیں کہ ہمے واجہانی کرا ما وانتا، ہمے واجہاں پدا منا دعوت داتگا و وتی دیما گپ جنگ حکم داتا۔ چوناہا ادب ء تقاضا اش انت کہ اے واجہانی موجودگی ء منی ادا اوشتگ، شمارا سر و سوج کنگ، اے ادب ء تقاضا نہ انت۔ بلے عربی ء یک مشہوریں مقولہ ء کہ الامر فوق الادب، کہ حکم چہ ادب ء چہ مستر انت۔ واجہانی حکم ہمیش انت کہ ما شمئے دیما چار گپ بجیں کہ تئی تعلیم تا وہدا تک مکمل نہ انت، تا وہدے کہ تئی تعلیم ترا گوں تئی ربا نزیک مکن، وتی خدا ء نزیک مکن۔ آ تعلیم کہ انسان ء انسان ء ربا چی جدا بکن، اسلام ء انسان ء مذہبا چی دور بکن، آ تعلیم فائدہ نہ دنت۔ اولی من نصیحت ہمیش ہیں کہ وتارا گوں قرآن ء گوں حدیث ء اور ہما کہ قرآن و حدیث ء وانوکاں، اشاں گوں وتارا نزیک بکنے۔ ہمے وڑا تعلیم ء توکا ہم اعتماد ضروری انت۔ تا وہدے کہ تئی تعلیم تئی توکا اعتماد پیدا مکن، تئی تعلیم ء فائدہ نہیں۔ نمبر ایک چہ دینا بدارے۔ نمبر دو، آ اشیں تئی تعلیم تئی توکا وت سوچگ ء، وت فکر کنگ ء، وت یک چیزے جوڑ کنگ ء مادہ پیدا بکن، صلاحیت پیدا بکن۔ گڑا تئی ایجوکیشن، تئی تعلیم، تئی تعلیم۔ نوکیں سوچ پیدا کنگ ء جذبہ تئی توکا نہ بو، گڑا تئی تعلیم، اے بزاں تئی تعلیم تعلیم نہیں، اے ایجوکیشن ایجوکیشن نہیں۔ دو۔ نمبر سے، تعلیم ء واسطہ ضروری تئی توکا کردار پیدا بکن۔ ہر وہدی کہ تو تعلیم وان، ابتدا بگر کالج ء فارغ بوتے، یونیورسٹی فارغ کو، دنیا ء علوم حاصل کتاں، بلے تئی توکا گندے کردار نہ بو، تئی تعلیم ء ہچ مقصد نہیں۔ کردار سے گیشتر۔ تو دومی چیز، سیمی چیز ہمیش ہیں کہ تعلیم انسان ء توکا کردار پیدا بکن۔ تو گویا کہ وقتی کہ تو تعلیم حاصل کو، تئی تعلق، تئی سیادی، تئی رشتہ گوں اللہ ء، اللہ ء کتاب ء، گوں قرآن والا ہم مضبوط کو۔ یہ ضروری ہیں۔ اشیا چی رند تعلیم سے چیز پیدا بکن۔ نمبر ایک اعتماد، نمبر دو وت سوچگ ء صلاحیت، نمبر تین کردار۔ اے سیں چیزاں وتی ذہن ء بدارے۔ یک واقعہ چیز روچ پیسر ما وانتگا کہ یک روچے انچو کلاس، ہشت کلاس بوتا، ہشت کلاس گڑا یک ٹیچری یا ریاضی سبجیکٹ گون بوتا، ریاضی وانینگا بوتا۔ گڑا ہمیں دوران یک سوالے لکھتگی بورڈ سرا کہ اے سوال من شمئے کرا لکھگا، اے دنیا ء توکا ہما سوال ہے کہ تنینگتا تک ہچ ریاضی دیان حل کت نہ کتا، ہچ سائنسدان حل نہ کتا، ہچ وڑیں دماغ ء اے سوال حل کت نہ کتا۔ اور من شمارا اے سوال چمی واسطہ بورڈ سرا لکھارینگاں، ٹیچر ء گو کہ شما وتی وقت ء زوال مکنے۔ اے سوال کہ مزنیں مزنیں مردم حل کت نہ کنے، شما اشکا ہمیش سرا وقت پاس، بلے شما ٹائم بچت بھی، وقت ء زوال مکنے، اشی حل کنے کوشش مکنے۔ خیر، جمعہ ء روچا اے سوال ٹیچر ء بورڈ سرا لکھے۔ آؤکیں شنبے روچا قدرتی چھٹی ء روچا، پدا سنڈے آتوار بو، پدا چھٹی ء۔ پد دوشنبے ء روچا ہمیں ریاضی ء ٹیچر وقتے کہ اتک وتی کرسی سرا نشت، یک اسٹوڈنٹ یا وتی کاپی گونے اور ہمیں سوال کہ استاد بورڈ سر لکھتا کہ دنیا ء ہچ دماغ ء حل نہ کتا، کس اشی حل کت نہ کتا، وتی وقت ء زوال مکنے۔ ہمیں سوال یک اسٹوڈنٹ یا حل کتا، استاد ریاضی استاد دیما ایر کت۔ واجہ اے سوال ہے۔ استاد ء ٹیچر ء اے سوال چارے، سوچ و فکر ء لگے، حیران بو اے سوال و دنیا ء توکا ہما سوال ہے کہ کس حل کت نہ کتا۔ ایشی ء اے سوال چطور حل کتا؟ اور ہمیں وتی اسٹوڈنٹ ء جستی کو شاگرد ء اے تو چون حل کتا؟ اے و ہما سوال ہے کہ کسی کو حل نہ بوتا اور پدا ما شمارا گشتا۔ ایشی ء کوشش مکنے، وتی وقتا زوال مکنے۔ گڑا اے اسٹوڈنٹ گوشگ لگے، واجہ گپ اے بوتا کہ آ روچا کہ ما اتکگم، سوال ما زرتا، ہمیں جمعہ جندے روچا بیگا ما کوشش کتا، سوال گمال نہ بوتا۔ شنبے پورے روچ ما جتا، شپ گوازیتا، آتوارے جل سر ما اے سوال حل کتا، آخر سے روچی سوال حل کنگ ما لگ گتا۔ بلے گڑا ٹیچر ء گو، گڑا ما ترا نہ گوشت اے سوال نہ بیت، تو اے کوشش پنچ پرچہ کتا؟ گوشی واجہ ما تئی اے گپا سہی نہ۔ البتہ تو اے سوال کہ لکارینگا بوتگے ابتدا ہا، ما وتی ضرورت یا ڈنا درتکا بوتگاں، پیشاپ یا درتکا بوتگاں، شتگاں۔ اے ٹیما کہ ما اتکگاں تو کرسی سر نشتہ بوتگے، گپ ختم بوتا، ما سمجھتا اے ہوم ورک تو داتا زانا۔ اے مارا کاپی تو لکھگی، لوگ حل کنگی، آرگی ما سہی نہ بوتگاں، اے حل نہ بی، دنیا اچ دماغ حل نہ کتا۔ ما لوگا نشتگاں، کوشش کتا، کوشش کتا، سیمی روچ میں سوال حل کتا۔ اچھا، اے مرد ء اسٹوڈنٹ ء سوال پرچہ حل کو؟ ایشی چمے واسطہ حل کو، اے آئی دماغ ء توکا نیستا کہ اے سوال ء کس حل کت نہ کن۔ اے سوال اچ دماغ ء گوں حل نہ بوتا۔ نو ہما اسٹوڈنٹ تک کہ اے دگراں کلاس ء پر آئیں پرچہ حل نہ کو، آئینی دماغ ء توکا استاد ء ٹیچر ء پیسرا اے گپ نادینتگا کہ اے سوال ء کس حل کت نہ کن، دنیا ء ہچ دماغ ء، ہچ سائنسدان ء، ہچ ریاضیدان ء اے سوال حل نہ کتا۔ اے انسان ء کامیابی ء دیما رکاوٹی، لہذا اے سوچا، اے فکرا کشے وتی دماغ ء کہ گوں ما اے کار نہ بیت۔ لازم بی، کوشش بکن، محنت بکن، جہد بکن، تو اے کار ء کت کنے۔ تو سیمی چیز کہ کامیابی واسطہ ضروری ہے کہ مشکلات ء چہ مردم مگھبرائیں، اے ضروری ہے۔ اور دگہ نائنتھ طالبانی واسطہ، بلکہ ٹینتھ طالباں ہم ضمنا گوشنگ کو کہ دیمترا ہم ایجوکیشن فیلڈ ء روگا، بلکہ بازیں طالبے وانی، اور منی نصیحت ہوں ہمیشی گیشتر ایجوکیشن حاصل بکنے، بوانے، وتی وانگ ء یلہ مدئے، داچ وتی وانگ ء ختم مکنے۔ آ اشیں کہ کامیابی ء واسطہ یک مستریں چیزے کہ علامہ زرنوجی رحمۃ اللہ علیہ تعلیم المتعلم ء توکا نوشتہ فرمائتا، آوشی طالب ستر ذہین بی بی، محنت کنوکی بی بی، کتابانی تو بگو، کتابانی کرمی بی بی، ہر وقت کتاب سرا بکپی، بلے گندے طالب توکا ادب نہ بو، اے طالب ناکام بی۔ دنیا توکا چشی منزل سر نہ بی کہ آ سکون بی، بلکہ نوکری گی، بلے آ سکون نہ گندے۔ لہذا وتی توکا اخلاق پیدا بکنے، آداب پیدا، مسترین ادب، استاد ادب، خاص کر تعلیم ترقی واسطہ استاد ادب ضروری ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جگہ نوشتہ کتا واقعہ ہے، آتی شما ٹیمہ زیادہ نہ بریں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرمائنی کہ یک مشہوریں عالمی وتی ہما بازار کہ یک درسی داتگا، شو پدا واپس ہمیں ہات، ہمیں بازار، تمامی طالب علم ای چارگا اتکا، بلے یک طالب علمی نیاتک۔ اچھا، آ طالب علم چیا نیاتک؟ آ چمے واسطہ آیا گو استادی اہمیت نہ دا۔ استاد دیراں چہ بعد شرط کہ اہمیتی نہ دا، وتی ہمیں لوگ کار و ہمیشہ مصروف بو۔ استاد حال رسیش بلا شاگرد نیاتکا۔ گڑا استاد کو بیا علم کامیابی تقاضا ہمیشی کہ تی علم دومی کا فائدہ بدا، استاد ادب ضروری ہے، استاد خیال دارگ ضروری ہے۔ فرمائیتی کہ یہ طالب علم منی عمر سک باز بھی، بلے ایشی علما چہ مردم فائدہ نہ گرا۔ دیمترا تاریخ گواہ ہیں، گوشی ہمیں طالب علم عمر سدا چہ برز عمری رسے، بلے آئیے علم توکا چشی چیزی نیات کہ دومی کا فائدہ بدا۔ تو ہمیں دوران ہمیں عالما چہ، ہمیں استادا چہ مردم جست کو شاگرد وجہ، وجہ چی؟ گوشی بلے استاد ادب مردم علم توکا اضافہ کا، انچی علم رب ذوالجلال ایشا بخشی، استاد ادب وجہ چی کہ یہ علم دومی کا فائدہ دا۔ اور مات و پتے خدمت، یہ مردم عمرہ زیادہ کا۔ امیدیں اے گپ کہ من شمے کرا جتاں، ایشاں شما وتی دل ء دامنا گوں بندے، یاد کنے اور عمل کنے، کوشش کنے۔ آخر ء پدا ما ہیڈ ماسٹر اور وتی ایدگہ تمامیں استادانی شکریہ ادا کیں کہ آیاں ادا منا دعوت دا اور چار گپے موقع دا۔ باقی کجام یک گپے بلکہ ترندا شمے طبیعت نہ کا، وتی اساتذہ ہم گشگاں، شمارا ہم گشگاں، شما چے ما بخشش لوٹیں، معافی لوٹیں، شمے منتوارا۔ جزاک اللہ خیر۔ ارشاد مفتی مختار صاحب کہ گوں شما گوشتانک دیگ ءَ چہ شروعات ءَ یک شعرے ونت، ہمے شاعر ءِ شعرے منی ذہن ءَ ما دوان آتک تو ما ادا نبشتہ کو شما روانی دین کہ بے پردہ کل جو آئے نظر چند بیبیاں، بے پردہ کل جو آئے نظر چند بیبیاں، اکبر زمیں میں غیرت قومی سے گڑ گیا۔ پوچھا جو ان سے پردہ تمہارا وہ کیا ہوا؟ پوچھا جو ان سے پردہ تمہارا وہ کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ عقل پہ مردوں کے پڑ گیا۔ آخر دیوان پاگواجہ اور مئے اے اسکول ہیڈ ماسٹر واجہ حاجی ملا اسماعیل گوں دزبندی کناں کہ بے مار شمارا درستاں چیزے نصیحت بکن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منی معززیں اساتذہ کراماں و مئے مہمان خاص مفتی مختار صاحب، واجہ نذیر احمد صاحب و منی طالب علماں، السلام علیکم۔ شمئے ہمے الوداعی تقریب یک اعزازی تقریبی، ای اعزازی الوداعی پارٹی کہ دہمی جماعت ہر سال کہ فارغ بی، آئی اعزاز ءَ استاد و پشت آؤکیں کلاس، نہمی جماعت کلاس، شان آیا کہ دعوتی داں۔ ای یک عزتے آئی واسطہ۔ اے تعلیم نہ مکمل انت، چدا چہ شما یک شعبہ ءِ مردم نہ بنے، ادا چہ شما ڈاکٹر نہ بے، گوش و گوشا نہ کنے، مردمانی دلا و نبضا چیک کت نہ کنے، نا؟ تاکہ شما دیما نہ وانے، دگہ کورس نہ کنے، دگہ مستریں تعلیم نہ وانے، ادا شما چون کتا وتارا ہمت کتا، و استادانی درستیں گپ زرتگاں، پابندی کتا، وتا آرتا دہمی جماعت ءَ رسینتا اور دہمی جماعت ءَ وتی تعلیم دورانیہ بھی ختم کتا، اسکول ءَ حاضری داتا، وتارا آرتگ و نو ہمیں مرحلہ رسینتا کہ استاد شمارا گوں عزت ءَ فارغ کن۔ اور استاد شمارا چی واسطہ عزت ءَ دیاں کہ شما وتارا، شما جمعتگے۔ ایشی ہمے جمگ ءِ صلہ ایں کہ شما وتارا جمائینتا، نشتگے، تکلیف برداشت کتا، استاد چہ تعلیم ءَ جدا نہ کتا۔ اور تعلیم انسان ءِ چونکہ عزت ءِ ذریعہ و سبب ایں، چمیشا ما ہوں شمارا گوں عزت و احترام ءَ چہ اسکول ءَ فارغ بکنیں۔ ہاں؟ انچو مئے یا استادی ءَ دیر ایں، بلکہ ابراہیم صاحب بھی یاد بھی، مئے دگہ کلاس ءِ واسطہ ہم بھی یاد باں۔ انچو ما کلاس ءَ وانگا ٹائم اسکول ءِ زمانگا گڑا آئی ءَ ہمے یک لطیفہ ای جا گوشی کہ یک جاگہ کراچی ءِ بازار بوتا، مردم مچ بوتگاں، گریجویٹ ءِ سند بہا بوگا، بہا بوگا، مچی میری یک پی اپسا سواریں آتکا ترستا۔ گوشتی، "کیا ہو رہا ہے؟" گوشتی، "ادا گریجویٹ ءِ سند بہا بوگے۔" گوشتی، "دے دو مجھے۔" "کتنا؟" گوشتی، "100 روپیہ۔" گوشتی، کشتی سدی ہے۔ گوشتی، "منا یکی بدے۔" گوشتی، سندی داتا۔ پدا کشتی دگہ سدی ہے، "ایک اور دے دو۔" گوشتی، "دومی چی کنے؟" گوشتی، "گھوڑے کے لیے لیتا ہوں۔ لوگ دیکھیں، گریجویٹ پہ گریجویٹ سوار ہے۔" ہاں؟ نو، وت ہوں بی تعلیمی، وتی واسطہ ہوں سند زورتی، اپس ءِ واسطہ ہوں یکی زورتی۔ گوشتی، گریجویٹ سند ہے نا؟ نو، ای وڑی، ای کہ تو کوتی امتحان کہ ون نندے، ای ہمی وڑی۔ تو بزن سندی دوزے۔ امتحان دا ڈگری ہے، نومان امتحان دا۔ پاس بو ہمل، گڑا بدا ہمل ءَ سند نہیں، یہ سند نوما نہیں ہے، نوما ہمل ءَ دزتا، نا؟ ڈگری پچاں گورا کہ مردم خوبصورت بھی، ہاں؟ شوقاں بادر کری، تو ہمیں وڑا ای گپا وتی دلاں در کنے، کس دگر جاگہ منندی و دگر وتی جاگہ منا دینی، ای شمئے خود اعتمادی ختم کن، انو چچو بلائیں چون واجہ چون شمارا وشیں گپ جو خود اعتمادی بارا۔ شمئے خود اعتمادی ختم بی گپ سرا۔ شو ون 10 سال ونتا تعلیمی ادارے، امتحان روچ کی بھی دگہ کی کارے نہ دینے۔ آ ہمیں وڑا پہ لکھی، تو ہمیں وڑا لکھے۔ وڑا تو وت بنین تی خود اعتمادی بھی دیما تو وت ونت کنے، دیما تو شر انسانی بے۔ ہاں، ترا تعلیم بھی۔ اگر نہ تو ای خوشکا سند، وڑا ہمیشہ ہمیں گریجویٹ پہ گریجویٹ سوارے، ہمیں سند بھی ترا ہچ فائدہ نہ بنتی۔ ترا علم نہ دا۔ صحیح ہے نا؟ تو یہ گپاں درست انشاءاللہ ما امید کناں شما اے دراہیں گپاں، ہرچی کہ شمارا واجہاں گوشتگاں، درستیں گپاں وتی دل ءِ گوشا جاگہ دیے و وتی زندگی ءَ انشاءاللہ اشانی سر عمل کنیں۔ ہاں؟ جو کنیں انشاءاللہ۔ اللہ شمارا درستاں توفیق بدے۔ آخر ءَ مئے مروچی دیوان ءِ پاگواجہ، واجہ حاجی محمد اسماعیل صاحب ءَ وتی سوج و سار مارا کتا۔ من گوں ہمے یک شعر یا گوں دیوان ءِ اے بہر ءَ ختم کنگ ءِ جار ءَ جئی و ٹی پارٹی ورچر پدا دو شروع بی کہ نہ علم شوق، نہ قوم دوستی، نہ سد دنیا ءِ۔ نہ علم شوق، نہ قوم دوستی، نہ سد دنیا ءِ۔ چوشیں بے جوہر و جان دز و سستیں نوجواناں سوچ۔ مہربانی۔